Nah, lah sama kesap pula dalam hutan pula kan. Oke, kanca-kanca, tegah lagi ya, nggau Apriyadi Serba Ada. Aku sekali ni nak ngajak kamu nyakah daun sungkai atau kayu sungkai. Ya kata jema tu pacak ngubati corona, entah benah apa ide, ya pastina amun suku Ugan di kele ni batang sungkai tu memang dijadikan ubat, terutama ubat mah, ubat angat dalam dan penuhun demam budak kecik. Bak mana nian bentukna kayu sungkai ni, payu ikuti aku sekali ni, jangan lupa di subscribe, di like, dan di share. Di komentar pula. Aku ide ngatek kanca sekali ni. Sedih. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Ide lama kami masuk hutan langsung tegah, ya namanya batang kayu sungkai. Karena memang kayu sungkai ni mudah nian nyakahna, masuk hutan dikit pasti tegah tulah. Biasanya kayu ini galak pula dijadikan uhang unjar atau kandang rumah maupun dengau pula. Peh, kita panen batang, daun batang kayu sungkai. Cara gunakan daun kayu sungkai ni mudah nian. Kamu ambek kira-kira dua genggam atau tiga genggam tangan kamu. Terus kamu hebus nggo ayak dua gelas. Sudah itu, rebus sampai ayak tadi njadi segelas. Langsung kamu minum bak tulah. Oke, kanca-kanca, inilah namanya batang sungkai atau daun sungkai. Ia dipercaya jema pacak ngobati corona tu. Daunnya itu, kalau karakter daunnya hampir lok karakter daun jati atau daun jambu biji. Tapi dia bak ini nah, bentukna menjari. Ini ya, jelas ya. Njaghi-njaghi begitu dia. Aduh, sorry, berisik. Hengam ni anak bunyi iga motor lalau. Nah, amun batangna itu kehas, karakter batangna pun sama lok batang jambu batu atau jambu lipau. Terus sama lok batang duku. Tu kasat ilah nah. Inilah namanya daun sungkai. Minta-minta lalah nian pacak ngobati corona. Jadi aku bebas dari corona. Pacak Indonesia kaya, pacak kita bejual mahal-mahal daun ini kalau amun memang pacak ngobati corona. Tara, kulah kulih je. Nah, banyak olehanku sepampaman. Oke, sampai sini kudai penegahan kita sekali ni. Semoga kamu pacak ngenali daun ini dan kamu cakah dewek dalam hutan, karena dalam hutan tu banyak gigan ini. Sampai tegah lagi di video-video selanjutnya. Jangan lupa di subscribe, di like, di share, dan di komentar pastinya. Jangan lupa pula ya, mana ada anak gadis atau janda, aku masih nak bini.